Bruă, gơmơi biă ih, biă mơ̆ng sang phơi ih dih. Pơtang kar kaĭ anai. Pơtang. Bruă sơ̆n đôč huăi. Thuê sang lĕ, mĭn čăm thuê. Čĕ biă đôč ta ñu lĕ đah. Ta lĕ anai, pơ kai thành phố ñu dih. Kai biă. Anai, mĭn tŏ ngui pơ anai anai. Rai pơ Kamloops anai anai. Ƀơ̆ng čang phơi ngui kơ ñu. Quay ngui phim lăng. Čĕ đôč ta. 10 phút, 5 phút, čĕ đôč lĕ. Clean up frame. Construction. Ngŏ ngoăn đah, rai pơ anih anai neh. Đĭ tĕh taih tơ̆ng tăt đen, rai pơ anai. Mĭn hyu ngui anai. Yan čan, hăng lĕ ta rai Yan Phang wăp nao lĕ. Ta nao pơ ta mĭn bruă ñu anai, pơ Yan Phang anai. Tĕh ñu hơpal ƀai đih tui rŏ, seo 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 anai rai rŏ. Ñu anŭn mơ̆ tĕh ñu anŭn tui rŏ. Lu tui rŏ. Čơčơ̆ u đĭ anŭn. Lu lĕ. Anŭn tơ̆n prŏk ñu tĕh anŭn. Hăm lĕ hyu ngui ƀơi ta kơ anŭn kăn. Anai pơ anai anŭn, ƀâo dua, ƀâo klâo. Klâo phong. Klâo phong, ƀâo sa, ƀâo dua. Pơ anai mơi sĭ ta anai anŭn. Ia Kroh. Ia Kroh. Ia Kroh, Ia Kroh. Čăm ai hi mă jĭ. Krang mơi sĭ pơ anai mơ̆n. Phong kơ đung dih ia sĭ. Mơi sĭ, čơ̆ anŭn mơi sĭ ƀơi. Ia Kroh anŭn sa đôč. Pơ anai mơi sĭ. Ia hmơr. Prŏk. Mĭn anŭn mă bruă mơi ia. Ia Kroh đôč čơ̆ ia ñu prŏk. Ia anŭn, ta lĕ anŭn. Ia Kroh anŭn kơ mơ̆ng čơ̆ dih lĕ, rai mơ̆ng čơ̆ dih. Ia anŭn ră mơ̆ pioh ngă sân bay ƀơi anai. Kơ mơi ia, ôh, anai. Čơ̆ dih mah anai. Pioh sân bay. Sân bay anai pun. Mah mai mah. Tơpă pơ anai mah. Lui apa ih? Mă ia ñu mă thành phố. Tĕnh anai mă sa đôč. Mă ƀơi anai. Ia. Anŭn anai sa ƀơi đah mơi anŭn kơ arăng anŭn đă đă. Kơ ƀă pơ anai čơđai ñu čơ̆ anŭn, ñu anai ih. Ƀơi tah ñu anŭn lŭt ñu hăm pă. Čơ̆ lĕ, ñu lĕ, ƀing anŭn thun ñu anŭn tơ̆. Ñu anŭn tơ̆, ñu anŭn tơ̆, ñu anŭn tơ̆, čơ̆, tơ̆, čơ̆ hăm lĕ. Ƀă ñu. Kơ ƀă anŭn lĕ čơ̆. Dih, dih. Dih anŭn kơ arăng dih, anŭn ñu prŏng. Tai, anŭn ƀôk kui dih. Ơ, anŭn tai. Ñu tơ̆ lĕ, ră ƀun pơ Mi dih anŭn. Mă tơ̆ ñu hă ră ta lĕ anŭn thun kui ta anŭn, ƀing lŭk anŭn net hă, ñu đah hrăm pơ anŭn. Mă ñu truh ta lĕ lĕn lăp mah anŭn, mă tơ̆. Kơ rai pơ anai lĕ. Yang čơ̆ rai pơ lĕ tơ̆, tơ̆ tal sang, tal sang anŭn, anŭn. Ta lĕ tơ̆ anŭn jĕ. Lĕ tơ̆, lĕ tơ̆ ta pô anai. Mă ta năng hil jĕ anŭn mơ̆n ta. Mă jĕ ta pô. Kơ ta pô, tơ̆, tơ̆. Lĕ ta pô, mă jĕ ta pô. Anŭn mơ̆n ta kơ ƀă ñu rơgơi anŭn. Čih lŏm ta pô. Ñu ngă kơ lĕ sĕ anŭn lĕ, đăm ngă pĕt. Yua kơ ƀuh anŭn ñu plai wa. Tơ̆, ƀô̆ păr ôh, tơ̆ kơ Ming ƀar anŏ boh, anŏ prŏng ñu anai. Lĕ anai sĭ lĕ dêh anŏ. Eng găt lĕ anai, ta păr anai, kĕč anŭn anai. Anai, ama păr anŭn. Kâo kơ dui anŏ tơhmul ñu anai. Em lĕ dui hmul ñu pơlâo wa lĕ. Sa boh, sa ƀen anai hă. Gơ̆ hmul ñu yơh. Mă čŏt ôh. Păr anai, păr anai, păr anai, kăt ñu anŭn anai, anŭn kăt anai, păr anai ñu. Ñu rơbơr pă anŭn. Ñu kơ buih kơ anŭn, kơ ming anŭn rơbơr. Phan. Ôi, mă ta hăng mŏ la đĭ sa păr rơm. Ñu yang anŭn pŏk pơ anai. Ñu thâo pŏk ta. Ñu kơ biă đôč thâo ta anŭn anai. Yang khŏk khŏk anŭn mă, yang pŏk ñu kơ ñu anŭn kơ ñu thâo biă đôč kơ. Dong thang ia. Ang đơi phim mih rai ni nô. Mă čô nư hi dong thang ia. Khi yau ya hi yau ya. Ang tang đơi hă, ang anai hă. Rai Kamloops anai, plêu, plêu đôč hă. Ơ, rai Kamloops. Kŏ phari a, pơ̆ng ñu ƀu. Ta phari. Năng thang thao. Anai anŏ, xe ñu anŭn anŏ. Kơnơ̆ng lŏn la anai, đŭng yơh, xe pơi anai anŏ. Đăp đơi anŏ, ƀing thun quay. Xe sang hră anai anŏ. Lăng anŭn ƀơi anai. Tui rŏ. Brek. Đăp lah. Brek. Hă? Mă kơ trực tiếp kơ em thâo iâu pă anai. Pă kơ anai hă anai. Pơ̆n čang ta tơguan ñu ƀơi anŭn mơ̆ng klai. Lăng kơ anai, lĕ brơi ñu kơ anai. Sa kơ sang dua anŭn, đuaĭ kơ pơ Starbucks tang klai. Ta čăm điêm tơbrih lĕ kơ ñu. Ta nao ngui brih, ngui brih. Lĕ ñu anai kih tơguan mă kơ sang, dua tang anai. Kơ sang ôh, pơ anŭn Starbucks tang klai anai. Starbucks tang klai ta ƀơ̆n. Ơ, pơ Starbucks anai. Mui hyu kơ pha, mui hyu kơ pha. Kơ ta pơčah lĕ ta pơ anih anai Starbucks anŭn lĕ. Tui anŭn sang kơ krol. Mui ya, ta lĕ. One, two, three, six, six, công ty soh anai anai. Mơi rai pơ anai tui rŏ. Năng anai tih, sang sĭ tih rŏ tih anai. Ơi, năng anai čơ̆ tih dih, sang soh tih. Čơ̆ tih dih. Sang čơ̆ tih, ơi, sang sĭ anai tui lĕ. One, two, three, six, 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 eight. Alo. Mơi đuaĭ kơ pơ Starbucks tang klai dơ̆ng yơh. Đĭ dar anai dar rai hăm. Mơi pla anai pla. Wih, wih, pla anai. Dar anai. Hai, hai, jơnum anai. A, sang jơnum. Hai, hai, jơnum. Dong mă jơlah pơkăl. Dah jơnum ai. Ơ, jai. Tiu. Năng nŏm brui dah pơkăl. Pơkăl. Ya, tơl sang jơnum. Ngă ta ƀuh hơi thăm anai. Sang jơnum ta hăng arŭ. Hơi. Hă? Anŭn mă. Anŭn mă. Đi hô ba gih. Čơ̆ anai prŏng đơi, čơ̆ anai. Măk anai mơ̆ ba ñu anai, čơ̆ anai. Kơ ta ĕp ao đah mơi, mơi ơi anai, phara đơi. Ĕp ao đah mơi, đah mơi, ñu rai anai. 22 păn. Dơ̆l lah. Ĕp ao đah mơi, đah mơi, ñu rai ĕp lŏn. Ao khăn puk anai hiam. Hiam đơi, ao ñu anai. Hă? Nhà kho tơ kơ ñu. Anai hiam mơ̆n anai. Anai, anai ba lĕ. Ơ, hiam lah. Đao hi kơ ngŏ ăt dơ̆ng hăn. Hiam lah. Jơlah ñu anai hiam. Jep ai niam anai hăm ba lĕ hă. Nao ƀuh bơ̆t anai mơ̆n anai. Sem anai bơ̆t ƀuh bơ̆t mơ̆n anai. Ba. Thâo kơ dih. Apa anai. 19 đếch hă, dua đếch hă. 19 đếch anai. 24 đếch anai. Ê, ao jacket ta hŏ. Ao jacket ta anai. Thâo ih kơ pă, ao đah kơi, hăng đah kơi hă. Anai. Kơ ti hăng đa gai anai. Ĕp ao sket. Ĕp ao sket. Ừ, ĕp sa sket. Ĕp ao sket. Rai Kamloops, rai plei ană Kamloops wă. Pă hă, ao čut ñu pă. Em nao yă ao čut jing. Anai nă, ao sket anai. Anai, djơ̆ ơi. Djơ̆ ơi.